Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ մեր պատուական փրկչին՝ Եշուա Մշիայի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Ալէլուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Հիանալի փառաբանութիւն եւ երկրպագութիւն մատուցիք Տէրոջը։ Եւ կը հաւատամ, որ Տէրը իր խոստումին համաձայն իր ժողովուրդին փառաբանութեան մէջ բնակեցաւ։ Փառք ըլլայ իր սուրբ անուանը։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Գիտէք, անցեալ կիրակի ձեզի հետ կը կիսուէի նիւթի մը մասին, որ երբ մեր կեանքին մէջ դժուարութիւններ կու գան եւ մեր կեանքին մէջ բաներ կը պատահին, որ մենք չենք ակնկալեր, ոչ ալ կը փափաքինք։ Ինչպէս պատահեցաւ Յոբի կեանքին մէջ, կը յիշէք, Յոբի կեանքը օրինակ բերի։ Եւ երկու կարեւոր բաներ, որ Յոբ սորվեցաւ եւ այս եղած պարագային մէջէն կրցաւ օգտուիլ։ Կը յիշէ՞ք այդ երկու կէտերը, ո՞վ կը յիշէ։ Առաջինը, որ ճանչնար իր ընկերները։ Երբ որ նեղութիւն կու գայ, դժուարութիւն կու գայ, քու ընկերներուդ գոյնը մէջտեղ կ'ելլէ։ Թէ անկեղծ են, թէ կեղծաւոր են, թէ օգտագործող են, շահագործող ընկերներ են եւ կամ նենգամիտ են։ Եւ երկրորդ կէտը, ո՞վ կը յիշէ ինչ ըսինք։ Ինքզինքը ճանչնայ, ո՞վ ըսաւ։ Wow, Տէր օրհնէ, Ալեքս, որ ինքզինքդ ճանչնաս։ Աստուած թոյլ կու տայ, որպէսզի քու անձդ ճանչնաս, շուրջիններդ կը ճանչնաս, ովքեր են, բայց անկէ աւելին, թէ դուն ով ես, եւ ինքզինքդ ճանչնաս։ Տէր օրհնէ։ Գիտէք, այս օրերուն, եթէ հարցնելու ըլլամ իւրաքանչիւրիդ, ի՞նչ է աշխարհին կացութիւնը, ինչպիսի՞ վիճակի մէջ ենք, դէպի ո՞ւր կ'երթանք։ Վստահ եմ, ձեզմէ իւրաքանչիւրն ալ պիտի գայ եւ ինծի ըսէ, որ լաւ օրերու մէջ չենք։ Եւ այդ մէկը ցոյց կու տայ, որ մենք օրէ օր աւելի դժուար օրերու առջեւ կը գտնուինք։ Քաղաքական անկիւնէն տեսնենք, լաւ չէ։ Պատերազմ, պատերազմներ, կը տեսնէք Միջին Արեւելքը ինչպէս բռնկած է։ Տնտեսական անկիւնէն դուք բոլորդ ալ ինծի պէս կը զգաք ձեր մարմիններուն վրայ, ինչպէս կեանքը օրէ օր կը սղի, չէ՞։ Ամէն բան կը սղի։ Եւ մեծ, այսպէս, հաւանութիւն կայ, որ տնտեսագէտներ կ'ըսեն, որ կ'երթանք դէպի տնտեսական անկումի, այսինքն, անգլերէն recession, ինչ որ 2008-ին աշխարհ ունեցաւ։ Ամէն 20 տարին մէկ կ'ըլլայ։ Կարծես ասիկա սովորութիւն մը դարձած է։ Ամէն բան այսպէս անկայուն է։ Եւ գիտէք ինչ, սիրելիներ, այս բոլորը, երբ որ մենք կ'ապրինք եւ դէմ առ հանդիման ենք, այսպէս մեր մտքին մէջ, մեր սրտերուն մէջ այսպէս մտահոգութիւններ կ'ունենանք։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Ի՞նչ պիտի պատահի։ Պիտի կրնա՞նք այս բոլորին մէջէն դուրս ելլել։ Ի՞նչ պիտի ըլլան իմ զաւակներս, յաջորդող սերունդը, թոռներս։ Ի՞նչ պիտի ըլլանք որպէս ժողովուրդ, որպէս ընտանիք։ Գիտէք, այս մէկը ընդհանրապէս ծնողներուն սրտին մէջ գտնուող մեծագոյն նիւթն է եւ հարցումն է։ Եւ կը հասկնամ, եթէ ծնողք ես, այս ապրումները կրնաս ունենալ։ Եւ երբ անցեալ շաբաթ կը խօսէի դժուարութեան առջեւ կը գտնուինք, ինչ օգուտներ կրնանք վերցնել, յիշեցի, որ երկու կարեւոր բաներ էին, որ յիշեցինք. ընկերդ կը ճանչնաս, քու անձդ կը ճանչնաս։ Եւ այս երկուքը կախեալ են քու անձէդ։ Քեզմէ կախեալ է։ Դուն ես, որ պիտի ճանչնաս քու ընկերդ, դուն ես պիտի որ քննես եւ ինքնաքննութեան ենթարկես քու անձդ, թէ դուն ով ես, թէ արդեօք ինքնախաբէութիւն կայ քու կեանքիդ մէջ։ Ինքզինքդ կը խաբես։ Բայց այսօր, գիտէք, մի տարբեր տեսանկիւնէն պիտի դիտեմ, որովհետեւ եթէ այսօրուայ նիւթը չըլլայ, անցեալ կիրակիուայ նիւթը անբաւարար պիտի ըլլայ, կիսաւարտ պիտի ըլլայ, որովհետեւ այսօր պիտի դիտեմ ոչ թէ մարդկային անկիւնէն տեսուած, ոչ թէ իմ եւ քու ակնոցդ, հապա Աստուծոյ ակնոցը, հապա Աստուած ինչպէս կը նայի, երբ դուն նման պարագաներու մէջ ես, երբ դուն նման կացութեան առջեւ ես, եւ դիմացդ կայ թերեւս այսպէս մեծ խնդիր մը։ Ի՞նչ է Աստուծոյ կեցուածքը եւ ի՞նչ է Աստուծոյ տեսակէտը իւրաքանչիւրիս կեանքին մէջ։ Շատ կարեւոր եւ շատ հիանալի համար մը պիտի կարդամ, որ ես վստահ եմ իւրաքանչիւրդ գիտէք, լսած էք եւ անգիր սորված էք։ Թերեւս եթէ տեղը ըսեմ ձեզի, ձեզմէ ոմանք ալ պիտի գիտնան։ Մատթէոս 28-րդ գլխուն վերջին համարը ի՞նչ է, ո՞վ կը յիշէ։ Եւ շատ ճիշդ է, Անի քոյր, Տէրը օրհնէ։ Ահա ամէն օր, կատարեալը ըսենք, ահա ամէն օր ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհիս վերջը։ Միասին կրնանք ըսել. «Ահա ես ձեզի հետ եմ ամէն օր մինչեւ աշխարհիս վերջը»։ Դուն ամէն օրերէն մի օրուայ մէջ կ'ապրի՞ս։ Այդ ամէն օրերէն մէկ օրն է, չէ՞, այս կիրակի օրը։ Ամէն։ Աշխարհին վերջէն առաջ ենք դեռ տակաւին։ Այո։ Ուրեմն այս համարը ի զօրու է իւրաքանչիւրիս համար։ Բայց, եղբայր, տագնապ կայ, տնտեսական, քաղաքական, պատերազմներ եւ այլն։ Այս խօսքը եւ այս խոստումը կու գայ Յիսուսէն, եւ այս բոլորը տակաւին չէին պատահած, եւ ինք գիտէր, որ այս բոլորը պիտի պատահի։ Գիտէք, անցեալ անգամ ձեզի հետ Յոբի օրինակը վերցուցի, բայց այս անգամ ձեզի հետ պիտի վերցնեմ ժողովուրդի մը օրինակը։ Անհատ էր անցեալ անգամ Յոբը, բայց այս անգամ ժողովուրդ, Իսրայէլի ժողովուրդը։ Գիտէք, երբ որ Իսրայէլի ժողովուրդը Եգիպտոս գացին, որպէսզի իրենց համար պահեստ առնեն, ուտելիք առնեն, ցորեն առնեն, հոն մնացին։ 70 հոգիով գնաց Յակոբ եւ հոն մնացին, եւ 400 տարի Եգիպտոս երկրի մէջ ապրեցան։ Բայց գիտէք որպէս ինչպէս ապրեցան։ Երբ որ եգիպտացիները տեսան, որ իսրայէլացիները կը շատնային, անոնց կիները, ըսենք, պտղաբեր որովայններ ունէին եւ կը շատնային, տեսան, որ անոնք կը շատնան, եւ սկսաւ փարաւոնը, եւ սկսաւ անոնց բոլոր զինուորականները զիրենք, իրենց հետ վարուիլ որպէս գործաւորներ, եւ ոչ թէ միայն որպէս գործաւորներ, որպէս ծառաներ եւ որպէս գերիներ եւ ստրուկներ։ Եւ Իսրայէլի ժողովուրդը 400 տարի եգիպտացիներու իշխանութեան տակ գերի էին, slave։ Աստուած երբ որ տեսաւ Իսրայէլի ժողովուրդը կ'աղաղակէ, նայեցէք, քոյրեր, եղբայրներ, շատ կարեւոր է, որ Աստուած լսէ քու աղաղակդ ինչ պարագայի մէջ որ ես։ Եթէ լուռ ես, եթէ Աստուծոյ հանդէպ բերանդ գոցած ես, մի կարծեր, որ ոչ մէկ բան կրնաս առնել։ Աստուած կ'ուզէ, որ դուն քու ձայնդ բարձրացնես։ Երբ Աստուած լսեց Իսրայէլի ժողովուրդին մէջ հառաչանք կայ, հառաչանք բառը կը գործածէ։ Հառաչանքը այն իմաստ ունի, որ իրենց սրտի մէջ նեղութիւն, ցաւ, վիշտ, արցունք։ Եւ այդ աղաղակը բարձրացաւ, Աստուած Իսրայէլը փրկելու որոշում առաւ։ Եւ Մովսէսը ղրկեց, գիտէք պատմութիւնը, պիտի չպատմեմ ձեզի։ Մովսէսը ղրկեց, 10 պատուհասներ եկան եգիպտացիներուն վրայ, մինչեւ որ եգիպտացիները յօժարեցան, ըսին որ գացէք այլեւս։ Մեզմէ հեռացէք այլեւս։ Չենք ուզեր ձեզ ալ, չենք ուզեր ձեզմէ եկած բարիքն ալ։ Եւ ղրկեցին։ Եւ Իսրայէլի ժողովուրդը 400 տարի վերջ, առաջին անգամ ըլլալով ազատութեան համը առին, ազատութեան կեանքը ապրեցան, այլեւս իրենք գերի, ստրուկ եւ ծառայ չէին։ Քեզի ըսեմ, քոյրս եւ եղբայրս, ով որ հոս կայ եւ ով որ մեզ կը լսէ եւ մեզ կը դիտէ Facebook-ի կամ YouTube-ի միջոցաւ։ Ինչ տագնապի մէջ որ ալ ըլլաս, ինչ գերութեան մէջ ալ ըլլաս, ինչ բան որ քեզի կապած է, երբ որ կ'աղաղակես Աստուծոյ, Աստուած քեզ ազատագրող միակ ճշմարիտ Աստուածն է։ Աստուած քեզ քու վիճակէդ վեր վերցնող Աստուածն է։ Եթէ ժողովուրդ մը ըրաւ, կրնայ քեզ ալ ընել։ Եւ Աստուած Իսրայէլի ժողովուրդը հանեց։ Իսրայէլի ժողովուրդը հանեց։ Երբ անոնք սկսան երթալու, գացին երեքօրեայ իրենց պաշտամունքը ըրին։ Եւ իրենց ճամբան կը շարունակէին, յանկարծ, յանկարծ, հետաքրքրական է, յանկարծ կը տեսնենք, որ անոնք դէմ առ հանդիման գտնուեցան Կարմիր ծովուն առջեւ։ Կարմիր ծովը իրենց առջեւն էր։ Եւ երբ որ Կարմիր ծովը նայեցան, ճամբայ չկար, պէտք է որ ետ վերադառնային։ Երբ ետին նայեցան, տեսան եգիպտացիները, տեսան այն ժողովուրդը, որ 400 տարի զիրենք գերի եւ ստրուկ ըսելով գործածած էին, անոնք կու գան, որպէսզի զանոնք սուրի բերնէ անցընեն։ Գիտէք, սիրելիներ, ես ուրախ եմ, որ Իսրայէլի ժողովուրդը Կարմիր ծովուն առջեւ կեցաւ, հասաւ եւ հոն կեցաւ։ Կ'ուզեմ ըսել, որ իւրաքանչիւրիս կեանքին մէջ կան Կարմիր ծովեր։ Կրնայ ըլլալ, որ կու գաս եւ կը կանգնիս եւ կը տեսնես, որ քայլ մը առջեւ չես կրնար երթալ, Կարմիր ծով է։ Քեզի ասի ըսեմ. եթէ Աստուած քեզ գերութենէն ազատեց, մեղքի յանձնառութենէն դուրս հանեց, կապանքներդ եւ շղթաներդ կտրեց, եւ եթէ քեզի բերաւ Կարմիր ծովուն առջեւ, քեզ չբերաւ, որպէսզի հոն քեզ խեղդէ եւ մեռցնէ, ըսեմ ասիկա քեզի։ Աստուած քեզ երբեք հոն չբերաւ, որպէսզի դուն խեղդուիս եւ մեռնիս եւ կեանքդ վերջ գտնէ։ Թերեւս քու տեսանկիւնովդ, քու ակնոցովդ, այո, թերեւս ըսես, որ ես լողալ չեմ գիտեր։ Աստուած քեզ չի բերեր ծովուն առջեւ, Կարմիր ծովուն առջեւ, որպէսզի քեզ մեռցնէ, որպէսզի քեզ խեղդամահ այդ ջուրին յատակը սուզէ։ Երբեք, կ'ուզեմ այս մէկը գիտնաս, Կարմիր ծովը, սիրելիս, քու վերջակէտդ չէ, հետեւաբար մի վախնար Կարմիր ծովէն։ Երբ Կարմիր ծով կ'ըսեմ, կ'ուզեմ մտաբերես այն, ինչ որ քեզի համար Կարմիր ծովուն նման գոց դուռ կը նկատուի։ Unless Յիսուսին նման ըսես, որ ես ջուրերուն վրայէն պիտի քալեմ։ Բայց այդ Կարմիր ծովը կու գայ եւ քու առջեւդ կը կանգնի այսպէս, գոց ճամբայ մըն է։ Քեզի առաջին խորհուրդս, մի վախնար։ Կարմիր ծովը քու վերջակէտդ չէ։ Կարմիր ծովը քու մահուանդ գերեզմանատունը չէ։ Կարմիր ծովի մէջ գտնուող ձուկերուն կերը չես դուն։ Մի վախնար Կարմիր ծովէն։ Մի վախնար այն դժուարութենէն, որուն առջեւ կը գտնուիս եւ կը տեսնես, որ չկայ ելք, չկայ։ Մի վախնար։ Ինչո՞ւ գիտէք, կարեւոր կէտը, որ կ'ուզեմ ըսել, որ եթէ Աստուած, Աստուած քեզ Կարմիր ծովուն առջեւ բերաւ, ինք գիտէ ճամբայ բանալը։ Բան մը լսեմ զօրաւոր։ Եթէ Աստուած քեզ Կարմիր ծովուն առջեւ բերաւ, հոն հասցուց քեզի, ինք գիտէ ճամբայ բանալը։ Գիտէք, սիրելիներ, եթէ մեզմէ որեւէ մէկը տեղ մը պիտի երթայ, եւ տեղը չես գիտեր, հասցէն քեզի կը տրուի եւ չես գիտեր հասցէն ուր է, ի՞նչ կ'ընենք, հիմակուայ տեխնոլոժիան ի՞նչ է, GPS-ը, չէ՞, կամ օթոյիդ մէջ կայ, կամ մոբայլիդ վրայ, կը դնես address-ը եւ քեզի կ'ուղղէ straight, bear left, bear right, եւ այլն։ Երբ Մելպուրն է U-turn ալ ըսաւ։ Wow, U-turn։ Հոս ընես նէ U-turn-ը, կ'ուտես fine-ը։ Հոն, make U-turn, wow։ Երեւակայեցէք, Մովսէս եւ ժողովուրդը GPS ունէին։ Եւ GPS-ը դրին եւ սկսան երթալ ու կը հետեւին GPS-ը։ Եւ եկաւ եւ ծովը եկաւ։ GPS-ը ի՞նչ կ'ընէ։ Քեզի կ'ըսէ շարունակէ՞։ Քեզի կ'ըսէ որ կամ աջ դարձիր, կամ ձախ դարձիր, խուսափիր, որովհետեւ դիմացդ Կարմիր ծովը կայ։ Աստուծոյ GPS-ը ի՞նչ կ'ըսէ։ Ես հիմա քեզի ճամբայ կը բանամ։ Եթէ Աստուած քեզ բերաւ, նայեցէք, եթէ Աստուած քեզ բերաւ հոն, եւ դուն այդ դժուարութեան առջեւ կը գտնուիս, եւ հոն ես, եւ Տէրը քեզ բերաւ, Աստուած գիտէ ինչպէս ճամբայ պիտի բանայ։ Գիտէք, պատմութեան մէջ չէ լսուած, որ GPS-ը, երբ որ կը հասնի ծովուն առջեւ, կ'ըսէ մէկ վայրկեան, հիմա գործ մ'ունիմ ընելիք։ Եւ ան յանկարծ հրամայէ ծովին, եւ ծովը բացուի, եւ դուն անոր մէջէն քու օթոյովդ կամ քու չեմ գիտեր քալելով ինչ որ ես նէ, ելլես եւ քալելով երթաս։ Չէ եղած պատմութեան մէջ, որ GPS-ը կրնայ այդպէս բան մ'ընել։ Չէ եղած պատմութեան մէջ, որ մէկը կրցած է այդ մէկը ընել։ Գիտէք ինչու համար, որովհետեւ ես եւ դուն մարդկային կարողութիւններով շրջապատուած մարդիկ ենք։ Իսկ երբ կ'ըսեմ, քու դժուարութեանդ մէջ Աստուծոյ դերը ինչ է, մի կարծէք, որ Աստուած ձեռքերը ծալած քեզի կը նայի, թէ ինչպէս դուն պիտի տառապիս, ինչպէս պիտի ցաւիս, ինչպէս պիտի կոտրուիս եւ ինչպէս գետին պիտի իյնաս։ Կը կարծես այդպէ՞ս է։ Աստուծոյ սիրտը ամէն մէկերնուս համար ամէն օր կը բաբախէ։ Իր սիրտը ամէն մէկերնուս համար ամէն օր կը ցաւի, երբ կը տեսնէ, որ դուն եւ ես դժուարութեան մէջ ենք։ Եւ ամէն կարելիութիւն կը ստեղծէ, որպէսզի քեզ եւ զիս անոր մէջէն հանէ։ Աստուած ճամբայ բացող Աստուածն է։ Գիտէք, սիրելիներ, երբ այս առտու կը խորհրդածէի, ես գիրք մ'ունիմ, գրքոյկ մ'ունիմ, ասի Սագոն ինծի նուիրեց։ Այս գիրքը 52 Hebrews Words Every Christian Should Know. 52 եբրայերէն բառեր են, որոնք կ'ըսէ, որ ամէն քրիստոնեայ պէտք է որ գիտնայ, որովհետեւ շատ զօրաւոր եւ իմաստալից եբրայերէն բառեր են։ Բաւական է, չէի կարդար։ Այս առտու ուշադրութիւնս դարձաւ, կը հաւատամ, որ Տէրոջմէն է, ըսի՝ բանամ նայեմ յաջորդը, որ ես պիտի կարդամ, նայեմ ինչ է բառը։ Եւ բացի, այսպէս, չեմ կարծեր, որ տեսնէք, եբրայերէնը՝ derek, derek, որ կը նշանակէ way, ճամբայ։ Կեցայ այսպէս։ Ես այսօր բոլոր նիւթս կը խօսիմ այն ճամբուն համար, որ Աստուած մեր առջեւը կը բանայ, բայց կ'ուզեմ ձեզի կարդալ հատուածը։ Կ'ըսէ, "Do you know why Jesus said he was the way? Well, the Hebrew word for way is derek." Խորհէի՝ derek, արդեօք արաբերէնը եւ եբրայերէնը իրարու մօտ են, եւ արաբերէնը թարիխ է։ Արդեօք, ըսի, նմանութիւն մը կա՞յ։ Չեմ գիտեր, վստահ չեմ։ The word for way is derek, which refers to the path you are on or the way you are going. This is the word often used as a spiritual metaphor for how you live your life, because every choice we make is a path. Շատ կարեւոր խօսքեր կան, լաւ լսեցէք։ Every choice we make is a path, or a derek that we take in our life. When you make good decisions, your path leads you to good place. When you make bad decisions, your derek, այսինքն the way, can lead you to dangerous places. The good news, հոս կ'ուզեմ աղուոր լսէք։ Կրնայ ըլլալ լաւ որոշումներ առիր, լաւ տեղ հասար, կրնայ ըլլալ սխալ որոշումներ կեանքիդ մէջ առիր եւ վտանգաւոր տեղեր ես։ Նայեցէք։ The good news is that whatever direction your decision have taken you, God can redirect you. Ինչ որոշում ալ առեր ես, նոյնիսկ անիկա սխալ որոշում եւ քեզ սխալ տեղ հասցուցած է, վտանգաւոր, կործանում, Աստուած կարող է քեզ ետ վերափոխել, քու ճանապարհդ վերաշտկել, փառք իր սուրբ անուանը։ And when Jesus said he was the way, he was letting his followers know that he would walk ahead of us, showing us the way we should live. Ինք մեր առջեւէն կը քալէր, որպէսզի մեզ ցոյց տայ ինչպէս մենք պիտի ապրինք։ Every person who calls themselves a disciple of Jesus is called to follow in his footsteps and walk in his ways. Interestingly, the first time derek is used in scripture is during the Garden of Eden story in Genesis 3:24, when God says that he will guard the way back to the tree of life. Առաջին անգամ way, derek, derek բառը յիշուած է Ծննդոցին մէջ, երբ Աստուած ըսաւ, որ Եդեմի պարտէզին ճամբան պիտի պահպանեմ։ Երբ որ մեղանչեցին եւ դուրս ելան, Աստուած ըսաւ՝ Եդեմի պարտէզին ճամբան պիտի պահպանեմ։ Առաջին անգամ way բառը հոն յիշուած է, derek բառը։ When God says that he will guard the way back to the tree of the life. When Jesus said he is the way and the truth and the life, he was saying that he is the way back to the tree of life, to fellowship and to eternal life with God for everyone who believes in him. Երբ կ'ըսէր՝ ես եմ ճամբան, այն ճամբան, որ ետ կը տանի Եդեմի պարտէզը, կեանքի ծառին, եւ մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ, Որդւոյն Տէր Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ պիտի վերակենդանացնէր։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Աստուած այս է, երբ քեզ կը բերէ, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, եւ կը բերէ ծովուն առջեւ կը դնէ, լաւ գիտցիր, որ ինքը քեզի համար ճամբայ պիտի բանայ։ Եւ երրորդ մտածումը, որ կ'ուզեմ ըսել, սիրելիս, որ դուն պէտք է որ այս Կարմիր ծովին մէջէն անցնիս։ Քիչ առաջ կ'ըսէիր, որ ես չեմ կրնար երթալ, ես չունիմ։ Աստուծոյ առջեւ կեցար եւ ըսիր, Տէրը քեզ կ'ըսէ, որ ճամբադ շիտակ է, դուն կը նայիս՝ քու առջեւդ Կարմիր ծով է։ Կը նայիս Աստուծոյ GPS-ին, Աստուծոյ GPS-ը կ'ըսէ՝ straight, go straight, շիտակ գնա։ Եւ կ'ըսես՝ ո՛վ Տէր, նաւ չունիմ, լողալ չեմ գիտեր։ Կա՞յ մեր մէջը մէկը, չեմ ուզեր գէշ զգաս, կա՞յ մեր մէջը, որ լողալ չգիտեր։ Օքէյ, բաւական կայ եղեր։ Երեւակայէ Աստուած քեզի բերէ Կարմիր ծովուն առջեւ եւ ըսէ, որ հայտէ աղջիկս, լողալով գնա։ Ընտանիքդ, զաւակներդ, ունեցածդ, պայուսակներդ, ունեցած բոլոր առարկաներդ ինչպէ՞ս պիտի անցնիս։ Լաւ գիտցիր, որ Աստուած, երբ որ քեզ կ'ըսէ այս Կարմիր ծովուն մէջէն պիտի անցնիմ, ինք գիտէ ինչպէս ճամբայ կը բանայ։ Եւ պատմութեան մէջ չէ լսուած, որ Կարմիր ծովը կը բացուի։ Հիմա ալ կ'ուզեմ այս մէկը ինծի հետ մտաբերէք, երեւակայէք։ Յանկարծ տեսանք, որ Կարմիր ծովը բացուաւ։ Աստուած, դուն աջ կ'ուզես թեքուիլ, ձախ կ'ուզես փախչիլ, Աստուած կ'ըսէ՝ շիտակ։ Աստուած քեզի կ'ըսէ՝ շիտակ։ Ուրիշ ձեւ չկայ, ուրիշ ճամբայ չկայ։ Եւ դուն այլեւս կու գաս եւ կ'ըսես՝ ո՛վ Տէր, կամքդ պիտի կատարեմ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ Տէրոջը կ'ապաւինիս եւ կը վստահիս։ Գիտես, որ այս Աստուածը քեզ չէ բերած Կարմիր ծով՝ խեղդելով, սուզելով մեռցնելու։ Գիտես անիկա։ Վստահ ես դուն քու Աստուծմէդ։ Հազիւ ոտքը ջուրին մէջ, հազիւ ոտքը ջուրին կը թաթխէ, մէկ ալ կը տեսնես, որ ծովը սկսաւ բացուելու։ Եւ գիտե՞ս ինչ։ Աստուած կ'ուզէ անպայմանօրէն դուն այդ փորձառութիւնը ունենաս։ Կարմիր ծովուն մէջէն անցնելու որպէս ցամաք։ Նայեցէք։ Oh my goodness։ Այս ճամբայէն որ կը քալես, երբեք չի նմանիր Սիտնիի ճամբաներուն, երբեք չի նմանիր անցեալի երկրիդ, Հալէպէն եկած ես, Լիբանանէն եկած ես, Պարսկաստանէն եկած ես, Հայաստանէն եկած ես, ուրկէ որ եկած ես, չի նմանիր այդ ճամբաներուն։ Յանկարծ պիտի տեսնես, որ այս ճամբան տարբեր է։ Գիտէք, սիրելիներ, սա իրականութիւն է, որ Իսրայէլի ժողովուրդը, որ Եգիպտոսի մէջէն, Կարմիր ծովուն մէջէն անցաւ, իրենցմէ զատ ուրիշ մէկը չկայ այդ փորձառութիւնը ապրող։ Կրնաս diving ընել, իջնել եւ լողալ, բայց որպէս թէ ցամաք անոր մէջէն անցնիլ։ Գիտէք, երբ որ կ'անցնէին, կը քալէին, կը տեսնէին, այնպիսի բաներ կը տեսնէին, որ չեն տեսած։ Այնպիսի բաներ կը նկատէին, որ երբեք իրենց մտքին մէջ չէր եկած։ Ծովուն յատակը ինչպիսի, ինչպիսի ստեղծագործութիւն կայ, որ չի նմանիր երկրի վրայի ստեղծագործութեան։ Այս բոլորը կը տեսնէին։ Գիտէք ինչ կը յիշեմ, Պօղոս առաքեալ ինչ կ'ըսէ։ Աչք չէ տեսեր, ականջ չէ լսեր, եւ մարդուն սրտին մէջ չինկած բաներ Աստուած զինք սիրողներուն պատրաստեց։ Երբ կու գաս Կարմիր ծովին առջեւ, լաւ ուշադրութիւն ըրէ այս խօսքին, հոն կու գաս եւ կ'ըսես՝ ո՛վ Տէր, չպիտի շեղիմ ոչ աջ եւ ոչ ձախ։ Ես հոս եմ, որովհետեւ դուն ինծի հոս բերիր։ Այնպիսի վստահութիւնով կը քալես, որ գիտես, որ ցամաք է, ծով չէ, պիտի չխեղդուիս, պիտի չկորսուիս։ Եւ ինչո՞ւ համար անպայմանօրէն Աստուած կ'ուզէ, որ դուն Կարմիր ծովուն մէջէն անցնիս։ Ինչո՞ւ համար Աստուած կ'ուզէ, որ այս օրերուն, երբ մենք տագնապներու առջեւ ենք, երբ տնտեսական եւ քաղաքական այս բոլոր տագնապները մեր շուրջն են, եւ ասոնք բոլորը մեր վրայ օրէ օր կը ծանրանան։ Թերեւս իւրաքանչիւրդ մտածէք եւ խորհիք, այս սղութեան վերջ ինչ պիտի ըլլայ։ Ոմանք mortgage ունին եւ interest rate-ը կը բարձրանայ եւ վճարումները կ'ելլեն։ Ոմանք վարձուոր են եւ տանտէրը պիտի բարձրացնէ անի ալ։ Շատերուս համար մեր կեանքը առանց ինքնաշարժի անկարելի է։ Պետրոլին սղութիւնը, ուտեստեղէնի սղութիւնը, սա կարծես Կարմիր ծովի նման կու գայ քու առջեւդ կը կենայ։ Լուծում չունիս, ի՞նչ կրնաս լուծում ընել, կը յանձնուիս Աստուծոյ։ Կ'ըսես՝ ո՛վ Տէր, դուն խոստում տուած ես ինծի, եւ ահա ես ամէն օր ձեզի հետ եմ, մինչեւ աշխարհիս վերջը։ Եւ քու խոստումդ յաւիտենական է, ո՛վ Տէր։ Քու խոստումդ։ Այս օրերուն փոխանակ, սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, իրարու քով գալով, երբ որ իրարու հետ զրոյց կ'ընենք եւ կ'ըսենք՝ գիտե՞ս, պետրոլը 2 դոլար 40 սենթ եղաւ, գիտե՞ս, հացը 130 սենթ էր, 160 եղաւ։ Ասոնք բոլորը քու սրտիդ մէջ գտնուող մտավախութիւնները, մտահոգութիւններն են, որ դուրս կը հանեն։ Փոխան ըսելու՝ եւ իմ Աստուածս մեր բոլոր պիտոյքները պիտի լեցնէ իր ճոխութեանը չափով, փառքով Քրիստոս Յիսուսի ձեռքով։ Երեխայ էի եւ ծերացայ, չտեսայ արդարը անօթի, ոչ ալ արդարին որդին մուրացկան, կ'ըսէ Դաւիթ թագաւոր։ Չտեսայ, կ'ըսէ։ Իմ Աստուածս եւ քու Աստուածդ մեր կարիքները պիտի լեցնէ։ Եւ գիտէք, երբ յաղթութեան համն ալ պիտի առնես, շատ կարեւոր է, նայեցէք, եթէ այդ Կարմիր ծովուն մէջէն չանցնիս, թշնամիներուդ կորուստը չես տեսներ։ Չորրորդ մտածումը, որ կ'ուզեմ ըսել. եթէ չանցնիս անոր մէջէն, թշնամիներուդ կործանումը չես տեսներ։ Երբ որ անցաւ Իսրայէլի ժողովուրդը եւ ցամաք հասան, միւս կողմը հասան, եգիպտացիներն ալ եկան ու ըսին, որ մենք ալ կը մտնենք։ Եւ հազիւ մտան, կ'ըսէ, Աստուած հրաման տուաւ, Մովսէս գաւազանը զարկաւ, ջուրերը գոցուեցան եւ բոլորը մէջը ընկղմեցան։ Սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, գիտե՞ս ինչ կը նշանակէ Եգիպտոսի զօրքին դէմ կենալ այդ օրերուն։ Իսրայէլի ժողովուրդը զէնք եւ զինամթերք չունէր։ Իսրայէլի ժողովուրդը 400 տարի գերութեան եւ ստրկութեան մէջ էր։ Միայն իրենց ունեցածը առին, ելլելու ատեն ալ քիչ մը եգիպտացիներուն հարստութիւնը առին, որովհետեւ անոնք վախցան եւ տուին, ասկէ զատ ուրիշ բան չունէին։ Եգիպտոս իր բանակը, իր զօրքը, բոլորը Իսրայէլի ետեւէն կու գար։ Տրամաբանօրէն, տրամաբանօրէն Իսրայէլի ժողովուրդին եւ Եգիպտոսի բանակին մէջ գտնուող պատերազմին չենսը յաղթութեան Իսրայէլի ժողովուրդին զերօ էր։ Պատերազմին աւարտին ո՞վ յաղթեց։ Իսրայէլի ժողովուրդը։ Ինչպէ՞ս յաղթեց, գիտէ՞ք։ Իրենց զէնքերովը, իրենց այդ յաղթանդամ երիտասարդները, որոնք մկան ունէին, ամէն օր ճիմ կ'ընէին, մկան կը մեծցնէին, անոնց հետ չէր։ Աստուած ինքը, նայեցէք, քոյրեր, եղբայրներ, երբ դուն կ'ապաւինիս, կը վստահիս, այս տարուան մեր տեսիլքը ի՞նչ է։ Տէրոջը ապաւինիլ։ Երբ Տէրոջը կ'ապաւինիս, Աստուած քու թշնամիներդ քու աչքերուդ առջեւ կը սուզէ Կարմիր ծովուն մէջ։ Չեմ խօսիր ձեզի անպայմանօրէն տեսնես քու թշնամիներդ, որոնք ինկած են, կտրուած են, կը պատժուին, անոր մասին չեմ խօսիր։ Կը խօսիմ այն թշնամին, որ յաւերժ քու եւ իմ թշնամին է, որ քեզ եւ ինծի երկար տարիներ Եգիպտոսի այդ հողին վրայ, որպէս ստրուկ, որպէս գերի, որպէս սլէյվ մեզ գործածեց։ Ամէնքս ալ ժամանակի մը մէջ այդպէս էինք։ Ես ալ սլէյվ էի, ես ալ գերի էի մեղքին, ես ալ գերի էի, բռնուած էի անօրէնութեան։ Աստուած զիս հանեց։ Եւ ամէն անգամ, որ ես Կարմիր ծովուն մէջէն կ'անցնիմ, կը տեսնեմ իմ թշնամիիս կորուստը, կը տեսնեմ իմ թշնամիիս պարտութիւնը, եւ կը տեսնեմ, թէ ինչպէս Աստուած սատանան իմ ոտքերուս տակ կը խորտակէ, եւ քու ոտքերուդ տակ կը խորտակէ։ Ալէլուիա։ Ամէն։ Ամէն։ Կարմիր ծովը պէտք է որ քու կեանքիդ մէջ ըլլայ։ Եւ ամենէն կարեւոր բանը, որ չես վախնար դուն Կարմիր ծովէն, որովհետեւ երբ որ դուն գոց դուռի առջեւ ես, Աստուած այդ գոց դուռին բանալին ունի։ Կ'ըսէ, Յայտնութեան մէջ կ'ըսէ, ես կը գոցեմ այն դուռը, որ բաց է, եւ կը բանամ այն դուռը, որ կը գոցեմ։ Աստուծոյ քով, Աստուծոյ ձեռքերուն մէջն է բանալին մեր կեանքի մէջ գտնուող ամէն ճանապարհի։ Նոյնիսկ եթէ Կարմիր ծով ըլլայ, գոց է, կարելի չէ անոր մէջէն անցնիլ։ Լողալ չեմ գիտեր, նաւ չունիմ, նաւ քշել չեմ գիտեր, որեւէ մէկ միջոց չունիմ անցնելու։ Աստուած ծովը կը բանայ։ Եւ հոգեւոր այնպիսի յայտնութիւններ եւ այնպիսի հոգեւոր ներկայութիւն կը տեսնես այդ Կարմիր ծովին մէջէն անցած ատենը, որ երբեք չես տեսած։ Անապատի մէջ քալելու ատենդ չունեցար անիկա։ Ճամբան քշած ատենդ չի ունեցար անիկա։ Երբ որ Կարմիր ծովը բացուեցաւ, անոր մէջէն գացիր, աչք չտեսած, ականջ չլսած եւ մարդուն սրտին մէջ չի ինկած։ Ինծի կանչէ եւ քեզի պատասխան տամ, եւ քեզի մեծ ու խորին բաներ պատմեմ։ Մեծ ու խորին բաներ պատմեմ, զորոնք դուն չես գիտեր։ Այդ Կարմիր ծովուն անցքը մեր հոգեւոր կեանքին մկրտութիւնն է։ Մեր հոգեւոր կեանքին սրբութիւնն է, մեր հոգեւոր կեանքին մաքրութիւնն է։ Իսրայէլի ժողովուրդը երկու անգամ ջուրի մէջէն անցաւ։ Առաջինը Յորդանանի մէջէն, երբ տապանակը կը փոխադրէին, ջուրը դադրեցաւ եւ անոր մէջէն անցաւ։ Եւ անոր համար անիկա մկրտութեան ջուր կ'ըսենք Յորդանան։ Իսկ Կարմիր ծովը, կարմիր բառը, կարմիր գոյնը նշանակութիւն ունի սրբութեան, մաքրագործութեան, Յիսուս Քրիստոսի արեան գոյնը, որ երբ որ անոր մէջէն կ'անցնիս, կը սրբացնէ քեզի, եւ այնպէս մը, այնպէս մը դուրս կու գաս անկէ, որ կը տեսնես ինչպէս կեանքիդ մէջ հոգեւոր փորձառութիւններ վայելեցիր, որ անցեալին չես վայելած։ Կը ճանչնաս քու Աստուածդ իր կարողութիւնովը եւ ոչ թէ քու անցեալէն լսածներուդ համաձայն, կը հասկնաս եւ կը ճանչնաս, թէ ով է այս Աստուածը, ինչպէս քեզ կ'ազատէ եւ դուրս կը հանէ այդ Կարմիր ծովին մէջէն, մինչ զօրեղ բանակ մը կ'ընկղմի եւ ճար չունին։ Բոլորը խեղդուեցան։ Հալելույա։ Ես եմ ճամբան։ Յիսուս այս խօսքերը ըսաւ. «Ես եմ ճամբան»։ Եւ երբ ինք ճամբան է, կը բանայ ճամբայ, նոյնիսկ եթէ քեզի կը թուի թէ ճամբայ չկայ։ Տոն Մոեն հոգեւոր երգիչ է, ձեզմէ ոմանք գիտեն։ Իր նշանաւոր երգերէն մէկ հատին բառերը այսպէս կ'ըսէ. God will make a way where seems to be no way. Աստուած ճամբայ պիտի բանայ, երբ կը նկատես եւ կը կարծես թէ ճամբայ չկայ, կարմիր է ծովը, ծով կայ դիմացդ։ Ի՞նչ է քու կարմիր ծովդ։ Ի՞նչ է կարմիր ծովդ։ Ինծի մի ըսեր։ Գնա թուղթ մը առ, վրան գրէ կարմիր ծով, տակն ալ քու դժուարութիւնդ դիր։ Ըսէ՝ ով Տէր, այս ծովը կրնաս բանալ։ Ըսէ՝ Տէր, այս ծովը կրնաս բանալ։ Թերեւս անիկա յատուկ դժուարութիւն մըն է, որ ունիս, կրնայ ըլլալ ատիկա յատուկ տկարութիւն մըն է կեանքիդ մէջ, որ կ'ուզես ձերբազատուիլ եւ ազատագրուիլ, կրնայ ըլլալ անիկա տնտեսական դժուարութիւն մըն է, նիւթական դժուարութիւն մըն է, կրնայ ըլլալ անիկա առողջապահական, մարմինիդ հետ կապ ունի։ Չեմ գիտեր կարմիր ծովդ ինչ է, գնա, գրէ այս կարմիր ծովը, եւ անոր տակը գրէ ինչ է քու դժուարութիւնդ։ Եւ Աստուծոյ առջեւ դիր եւ ըսէ՝ ով Տէր, կրնաս այս ծովը բանալ։ Գիտե՞ս ինչ կը հարցնէ Տէրը քեզի։ Կը վստահի՞ս ինծի։ Կը վստահի՞ս ինծի։ Եթէ այո ըսես, կ'ըսէ՝ կը բանամ ծովը։ Եւ ինքը գաւազանը առնելով չի զարներ, քեզի կ'ըսէ որ առ այս գաւազանը եւ քու կարմիր ծովիդ դուն զարկ։ Աստուած քեզ կը գործածէ, որպէսզի գիտնաս, որ ինչպէս դուն իրեն համար կարեւոր ես։ Երբ որ դուն դժուարութեան մէջ ես, երբ որ քու վրադ attack կայ, երբ որ քու վրադ փորձութիւն կայ, մէկ բան լաւ գիտցիր։ Կ'ուզեմ ասիկա շատ լաւ հասկնաս։ Շատ լաւ գիտցիր, դուն շատ կարեւոր մէկն ես։ Եթէ կարեւոր մէկը չըլլաս, attack չըներ չարը քեզի։ Կը ձգէ։ Շատ կարեւոր մէկն է, գիտէ քու potential-դ, գիտէ քու ունեցած կարողութիւններդ, գիտէ ինչպէս Աստուած կրնայ քեզ իր թագաւորութիւնը, խաւարին իշխանութիւնը քանդելու համար գործածէ, գիտէ, գիտէ որ շատ կարեւոր ես, անոր համար քեզ փորձութիւն կու տայ, անոր համար քեզ կ'ուզէ վար ձգել։ Դիր թուղթին վրայ, գրէ անունդ։ Կ'ուզեմ այս պահուն, սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, մինչ մենք պիտի աղօթենք հիմա, այդ կարմիր ծովուն թուղթին վրայ դրես քու կարմիր ծովդ։ Պիտի խնդրեմ բոլորս մեր աչքերը փակենք, մեր գլուխները խոնարհեցնենք։ Հալելույա։ Հալելույա։ Ի՞նչ է քու կարմիր ծովդ։ Եւ թէ արդեօք Աստուած կրնայ այդ կարմիր ծովը բանալ։ Աստուծոյ կարողութեան նկատմամբ մենք կասկած չունինք, բայց մեր իրեն վստահութեան նկատմամբ է խնդիրը։ Խնդիրը Աստուած չէ, խնդիրը ես եմ։ Կը վստահի՞մ իրեն։ Երբ Տէրը ինծի կը բերէ եւ կարմիր ծովուն առջեւ կը դնէ, ի՞նչ կը խորհիմ, զիս խեղդելով մեռցնելու բերաւ, թէ Տէրը ունի յատուկ plan մը, հրաշքներ եւ նշաններ, սքանչելիքներ գործող Աստուածը ունի plan մը ինծի։ Plan մը, որ իմ կեանքիս մէջ երբեք չէ պատահած։ Ես ճամբաները, մայթերը շատ քալեր եմ, բայց ծովուն մէջ որպէս թէ ցամաք չեմ քալած։ Աստուած քեզի համար նոր ճամբայ մը բացած է։ Նոր ճամբայ մը։ Դիր այդ կարմիր ծովը, թուղթին վրայ գրէ, ըսէ՝ Տէր, ասիկա կարմիր ծով է ինծի համար։ Թերեւս ընտանիքիդ անդամներէն մէկն է։ Թերեւս գործիդ պարագան է։ Թերեւս ապագայական plan մըն է, որ կ'ուզես իրականացնել եւ ամէն անգամ որ կը փորձես, կը ձախողիս։ Թերեւս Կարմիր ծովը քեզի համար եղած է այն համոզումը, որ իմ մարմինիս մէջ գտնուող այս հիւանդութիւնս, այս ցաւս ինծի հետ պիտի երթայ մինչեւ գերեզման։ Կարմիր ծով կայ շատերուս կեանքին մէջ։ Հաճիս գրէ այդ Կարմիր ծովը։ Եւ ոտքի ելիր եւ Տէրոջ առջեւ դիր այսպէս։ Պիտի խնդրեմ, եթէ Կարմիր ծով ունիս, ելիր ոտքի եւ Տէրոջ առջեւ դիր, ըսէ՝ Տէր, ահա իմ Կարմիր ծովս։ Ահա իմ Կարմիր ծովս։ Տէր, եկած եմ այսօր ես քեզի ապաւինելու։ Այս տարուայ տեսիլքը կ'ուզեմ իրականանայ իմ կեանքիս մէջ։ Ես քեզի կ'ապաւինիմ եւ կը վստահիմ։ Եւ գիտեմ, որ Տէր, Կարմիր ծովերը քու առջեւդ ցամաք են։ Մէկ բանը Տէր կայ, որ ես չեմ տեսներ անիկա, որովհետեւ ես երկրի վրայ եմ, բայց դուն երբ երկնքէն կը նայիս, կը տեսնես ամէն բանի յատակը։ Մի կանգնիր Կարմիր ծովուն առջեւ փնտռելու, ուր պիտի թեքուիս։ Աջ մը երթաս, ձախ մը երթաս, ետ վերադառնաս, եթէ ետ վերադառնաս, թշնամին քեզ ետ պիտի ձերբակալէ, ետ պիտի տանի եւ քեզ ետ գերի պիտի ընէ, ըսեմ քեզի։ Ետ քեզի գերի պիտի ընէ։ Ետ պիտի յանձնառու ըլլաս քու տկարութիւններուդ, քու մոլութիւններուդ։ Ոմանք ունին ծխախոտ ծխելու մոլութիւնը, ուրիշներ ունին խմելու, ալքոհոլիկ են, ուրիշներ ունին թերեւս թմրեցուցիչ գործածելու, ուրիշներ ունին կնամոլութեան եւ ապօրինի կեանք ապրելու մոլութիւնը, ուրիշներ ունին բախտախաղի եւ gambling-ի դժուարութիւնը։ Շատերուն կեանքի մէջ կան տեսակաւոր մոլութիւններ, յանձնառութիւններ, որոնց կապուած ես։ Նայիր, եթէ այսօր Տէրոջ առջեւ չդնես քու Կարմիր ծովդ, ետ պիտի վերադառնաս, եւ երբ որ ետ կը վերադառնաս, չարը չի խնայեր քեզի։ Շղթաները ձեռքիդ վրայ, ետ գերութեան երթաս։ Անցիր այս ծովուն մէջէն, որպէսզի տեսնես եւ այսօր տօն կատարես, այսօր ուրախութեամբ տօնես քու թշնամիիդ կորուստը, քու թշնամիիդ պարտութիւնը, եւ տես, տես, ինչպէս Աստուած զանիկա քու ոտքերուդ տակ դրաւ, խորտակես իրեն։ Հալելուիա։ Հալելուիա։ Կարմիր ծով կը բացուի։ Կարմիր ծովը կը բացուի։ Աստուած քեզի կ'ըսէ. «Առ գաւազանը եւ հարուածէ»։ Հալելուիա, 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 հալելուիա։ Յիսուսի անունով Տէր, այս պահուն կը կանգնիմ։ Յիսուսի անունով Տէր, ամէն տկարութիւն, ամէն թերութիւն, ամէն հիւանդութիւն, ամէն կապուածութիւն, քու անունովդ Տէր, այսօր ազատագրութիւն կը հռչակեմ եւ կը յայտարարեմ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ամէն կապանք եւ ամէն շղթայ եղբայրներուս եւ քոյրերուս կեանքին մէջ, որեւէ մէկ կապանք, որեւէ մէկ Տէր ամրոց, որ իրենց մտքին մէջ բարձրացած է, ամրոցներ, որոնք Տէր իրենց առջեւ Կարմիր ծովու նման գոցած է ամէն բան, հաւատքը նահանջած է, վստահութիւնը խախտած է։ Այսօր, ով Տէր, քու առջեւդ կը կանգնինք մենք որպէս ժողովուրդ, որպէս եկեղեցի, նոր կեանք։ Մեր վստահութիւնը քու անձիդ նկատմամբ կը վերանորոգենք, ով Տէր։ Կը վերանորոգենք մեր վստահութիւնը քեզի հանդէպ։ Կը նայինք քեզի, ով Տէր։ Գիտենք, որ մեր աչքերը դէպի լեռները եւ անկէ անդին կը բարձրացնենք, ուրկէ մեր օգնութիւնը եւ մեր փրկութիւնը կու գայ։ Հալելուիա։ Ամէն Կարմիր ծով այս պահուն, ով Տէր, քու հրամանովդ, Տէր, կը բացուի։ Տէր եղբայրներուս եւ քոյրերուս Կարմիր ծովերը, ով Տէր, կարմիր փողոցներու կը վերածուի։ Փողոցներու, որոնց մէջէն Տէր հետիոտն կը քալեն, ով Տէր, բոպիկ կը քալեն, ով Տէր, վստահ են, ով Տէր, որ իրենց ոտքերը կը պահես, իրենց կեանքերը կը պահես։ Յիսուսի անունով կը բացուի այս պահուն ամէն Կարմիր ծով, որ քու կեանքիդ մէջն է։ Կը հրամայեմ եւ կը հռչակեմ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով, Կարմիր ծովուն՝ բացուէ, բացուէ, եփփաթա, բացուէ։ Հալելուիա, Յիսուսի անունով, Յիսուսի անունով, Յիսուսի անունով, ամէն կապանք, ամէն ծանրութիւն այս պահուն քու ուսերուդ վրայէն վար կ'իջնէ։ Հալելուիա։ Ամէն թերահաւատութեան եւ անհաւատութեան ապրումները այս պահուն քեզ կը լքեն։ Քու հաւատքդ կը հաստատուի Տէր Յիսուս Քրիստոսի վէմին վրայ, որը կայուն է եւ որը ամուր է։ Յիսուսի անունը ամէն անունէ վեր է։ Հալելույա։ Ազատագրութիւն կը հռչակեմ։ Ազատագրութիւն կը յայտարարեմ այս պահուն։ Ամէն կապանքները, ներքին համոզումները, ամրոցներ, որոնք քու միտքդ կապած են, այս պահուն վար կը ձգենք։ Ամէն այդ ամրոցները Յիսուսի անուան առջեւ կը հնազանդին, կը փշրուին Յիսուսի անուան առջեւ։ Հալելույա, ազատագրութիւն կը հռչակեմ կեանքիդ մէջ։ Ամէն բանէ, որմէ կապուած ես, Յիսուսի անունով։ Յիսուսի անունով ազատագրութիւն կը հռչակեմ եւ կը խօսիմ կեանքիդ մէջ։ Հալելույա, հալելույա։ Այս պահուն կը տեսնեմ Տիրոջը շնորհքով, ինչպէս այդ կապանքները վար կը ձգուին կեանքիդ մէջ, Յիսուսի անունով, որովհետեւ դուն քու Տէրդ, Եհովա Տէրդ, քեզի ապաստանարան ըրիր։ Անոր համար Տէրը կ'ըսէ. «Քեզ պիտի ազատեմ ամէն չարիքէ»։ Ամէն կարմիր ծով քու առջեւդ կը բացուի։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ. «Ես քու առջեւէդ կ'երթամ, որպէսզի դուն որպէս աշակերտս ինծի հետեւիս»։ Հալելույա, շեքարալաստրոլոպլոշիմարա։ Հալելույա, հալելույա։ Շնորհակալ ենք քեզ, ով Տէր։ Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ամէն, ամէն, ամէն։ Կ'ուզեմ celebrate ընես եւ տօնակատարութիւն ընես այն մեծ գործին համար, որ Աստուած կեանքիդ մէջ ըրաւ։ Ասկէ հետեւ քեզի համար կարմիր ծովերը կարմիր փողոց են։ Ամէն անգամ որ կարմիր ծովը կը տեսնես, ըսէ՝ կարմիր փողոց ես դուն, եւ ես քու մէջէդ քալելով պիտի անցնիմ։ Ամէն։ Եկէք զօրաւոր ողջոյն մը մեր Տիրոջը, որ արժանի է։ Հալելույա։ Աւելի զօրաւոր, աւելի զօրաւոր։ Ամէն, արժանի է Տէրը։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Հրամեցէք, քոյրեր, եղբայրներ, Տէրը ձեզ շատ օրհնէ։ Հալելույա։ Մէկը կայ, որ այսօր օրհնուեցաւ։ Մէկը կայ, որ զգաց, որ իր կեանքի մէջ այսօր բան մը փոխուեցաւ։ Այսօր նոր քայլ մը, նոր սկիզբ մը, ամէն։ Կարմիր ծով, ի՞նչ է։ Ի՞նչ է։ Կարմիր փողոց։ Հիմա Սիդնի մէջ փնտռեցէք, ուր տեսնէք թաղ մը, որ Red Street է, այդ թաղէն տուն գնեցէք, որ ամէն անգամ յիշէք, որ it's a Red Street, not Red Sea. Ամէն։ Հալելույա, Տէրը ձեզ ալ օրհնէ, սիրելիներ։ Շնորհքը բոլորիդ հետ։